ወንጌል ዘማርቆስ ምዕራፍ 3። በእንተ ዘየብሰት እዴሁ። ወቦአ ካዕበ ምኵራበ ወሀሎ ህየ ብእሲ ዘየብሰት እዴሁ ወይትዐቀብዎ ለእመ ይፌውሶ በሰንበት ከመ ያስተዋድይዎ። ወይቤሎ ለውእቱ ብእሲ ዘፅውስት እዴሁ ተንሥእ ወቁም ማእከለ። ወይቤሎሙ ይከውንኑ በሰንበት ገቢረ ሠናይ አው ገቢረ እኩይ አሕይዎ ነፍስኑ ወሚመ ቀቲል። ወአርመሙ። ወነጸሮሙ እንዘ ይትመዓዕ ወይቴክዝ በእንተ ዑረተ ልቦሙ። ወይቤሎ ለውእቱ ብእሲ ስፋሕ እዴከ ወሰፍሐ እዴሁ ወሐይወት ወኮነት ከመ ካልእታ። ወወፂኦሙ ፈሪሳውያን ምስለ ሰብአ ሄሮድስ ተማከሩ ከመ ይቅትልዎ። በእንተ ካልኣን ተአምራት ዘኢየሱስ። ወተግሕሠ እግዚእ ኢየሱስ ምስለ አርዳኢሁ መንገለ ባሕር ወተለውዎ ብዙኃን ጥቀ እምገሊላ ወእምይሁዳ ወእምኢየሩሳሌም ወእምኤዶምያስ ወእማዕዶተ ዮርዳኖስ ወእምጢሮስ ወእምሲዶና ወብዙኃን ጥቀ መጽኡ ኀቤሁ ሰሚዖሙ ኵሎ ዘገብረ። ወይቤሎሙ ለአርዳኢሁ ያጽንሑ ሎቱ ሐመረ ከመ ኢይትጋፍዕዎ ሰብእ እስመ ለብዙኃን አሕየዎሙ ወያስተበቍዕዎ ከመ ይግስስዎ ኵሎሙ ሕሙማን ወእለሂ እኁዛነ አጋንንት ርኩሳን እምከመ ርእይዎ ይሰግዱ ሎቱ ወይጸርሑ እንዘ ይብሉ አንተ ውእቱ ወልደ እግዚአብሔር። ወብዙኀ ይጌሥጾሙ ከመ ገሃደ ኢይረስይዎ። በእንተ ኅርየቶሙ ለሐዋርያት። ወዐርገ ደብረ ወጸውዐ እለ ፈቀደ ወሖሩ ኀቤሁ ወኀረየ 12 ሐዋርያተ ወረሰዮሙ ከመ የሀልዉ ምስሌሁ ወፈነዎሙ ይስብኩ። ወአብሖሙ ያውፅኡ አጋንንተ ወይፈውሱ ድውያነ። ወሰመዮሙ በበአስማቲሆሙ ወሰመዮ ለስምዖን ጴጥሮስ ወለያዕቆብ ወልደ ዘብዴዎስ ወለዮሐንስ እኁሁ ሰመዮሙ ቦአኔርጌስ ደቂቀ ነጐድጓድ ብሂል ወእንድርያስ ወፊልጶስ ወበርተሎሜዎስ ወማቴዎስ ወቶማስ ወያዕቆብ ወልደ እልፍዮስ ወታዴዎስ ወስምዖን ቀነናዊ ወይሁዳ አስቆሮታዊ ዘአግብኦ። ወበዊኦ ቤተ መጽኡ ካዕበ አሕዛብ ብዙኃን እስከ ኢያበውሕዎ ይብላዕ እክለ። ዘከመ አስተዋደይዎ ከመ ያወፅእ አጋንንተ በብኤል ዜቡል። ወሰሚዖሙ አዝማዲሁ መጽኡ የአኀዝዎ እስመ ስሕወ ልቡ ይቤልዎሙ። ወጸሐፍትኒ እለ ወረዱ እምኢየሩሳሌም ይቤሉ ብኤል ዜቡል አኀዞ ወበመልአኮሙ ለአጋንንት ያወፅኦሙ ለአጋንንት። ወጸውዖሙ እግዚእ ኢየሱስ ወመሰለ ሎሙ ወይቤሎሙ እፎ ይክል ሰይጣን ለሰይጣን አውፅኦቶ። ወመንግሥትኒ ዘበበይናቲሃ ትትናፈቅ ኢትቀውም ይእቲ መንግሥት። ወእመኒ ቤት ተናፈቀት በበይናቲሃ ኢትቀውም ይእቲ ቤት። ወሰይጣንሂ ለእመ ተንሥአ በበይናቲሁ ወተናፈቀ ኢይቀውም አላ ማኅለቅተ ይረክብ። ወአልቦ ዘይክል በዊአ ቤተ ኃያል ወበርብሮተ ንዋዩ ለእመ ኢቀደመ አሲሮቶ ለኃያል ወእምዝ ይበረብር ቤቶ። አማን እብለክሙ ኵሉ ኃጢአት ወጽርፈት ይትኀደግ ለእጓለ እመሕያው ወዘሰ ጸረፈ ዲበ መንፈስ ቅዱስ ኢይትኀደግ ሎቱ ለዓለም ወይትኴነን በደይን ለዝሉፉ። እስመ ይቤሉ ጋኔን ርኩስ አኀዞ። ወመጽኡ እሙ ወአኀዊሁ ወቆሙ አፍአ ወለአኩ ኀቤሁ ይጸውዕዎ። ወይነብሩ ሰብእ ብዙኃን ምስሌሁ ወይቤልዎ ነዮሙ እምከኒ ወአኀዊከኒ አፍአ ይቀውሙ ወየኀሥሡከ። ወአውሥአ ወይቤሎሙ መኑ ይእቲ እምየ ወእለ መኑ እሙንቱ አኀውየ። ወነጸሮሙ ለእለ ይነብሩ ዐውዶ ወይቤ ነዮሙ እምየኒ ወአኀውየኒ። እስመ ኵሉ ዘይገብር ፈቃዶ ለእግዚአብሔር ውእቱ እኁየኒ ወእኅትየኒ ወእምየኒ።